Fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi Aho Tuloto nei. Ko e aho nei ne kua fakakatoatoa ai e fonoaga ke 14 aki he tau Iki Pule, leveki atu ke he tupe he tau atu Pasifika. Lahi e mahuiga he tau fakaholoaga, ke he tau puhala, ke mahomo atu e tau puhala moua, mo e fakagahua he tau tupe ke he tau atu motu he Pasifika. Mailoga ai foki e tau mena ne kua vihuvihu ai ke he lalolagi lahi, ne kua aofia foki e tau momoui tagata he tau motu ikiiki he Pasifika. Fakatumau e tau Iki Pule ke fakamalolō atu ai ke he tau fakaholoaga ke he tau motu, mo e atu Pasifika ke fakatumau ke gahua, ke fakatupu mo e mahomo atu e mitaki he tau momoui tagata, mo e mailogaaga foki ko e tau pisinisi ni, ko e taha puhala ke tavili aki e tau tupe ma e tau fakaholoaga he tau motu. Kua talia uloa foki a lautolu he tau Iki Pule, ko e taha matapatu he tau gahua fakalaulahi, ko e tau fakaholoaga futi ika. Kua fakatutala foki ke he tau fakaholoaga, ke fakaohooho e tupuaga he tau pisinisi, ke he talaga mo e fakafuaaga he tau koloa ke he tau maketi i fafo, mo e kua lata ai foki he tau fakatufono ke fakatū tau fakaholoaga ke maeke ke holo mitaki e tau matagahua pehē nei. Kua moua foki a lautolu e moua e tau lagomatai mai he tau matakau fakatupe mai fafo ke lata mo e tau puhala moua tupe, ka e kua lata ke kumikumi tau matakau ne kua tū hagahaga mitaki ha lautolu a tau amanakiaga ke o fakalataha mo e tau manako he tau kautū. Fakatutala ai foki a lautolu, kua lata ke liu onoono ke he tau puhala foki, ke lata mo e tau fakaholoaga, ke lata mo e tau lekua ha ko e hikihikiaga he matagi. Ke malikiti ki luga e tau puhala, ke moua ai e tau koloa fakamahao ni ma e tau matagahua nei. Kua poaki atu foki a lautolu ke he ofisa gahua he Forum Secretariat, ke gahua fakalataha mo e tau matakau tuga e SPREP, ke fakatokatoka e tau fakaholoaga mo e tau puhala, ne kua maeke ai ke fakamooli ai falu tau fakatokaaga nei ke he fonoaga ka liliu ke fakatutala ki ai he tau ka hau. To fakahoko ai e fonoaga ke 15 aki he FEMM, ke he motu ko Samoa, he mahina ha Iulai he tau ka hau.